Dɔŋ ŋa̱r kɛ ma ti ka ŋa̱r. Ka ku la jɛ kɛ cɔt ŋa̱r la, ya, wari. Ka wani ni ma. Ma dɔr ma ca dɔr ma. Ti ti la ni ne kɛl duel ma, ti ku na gam ma, ti yom yom pe ma. Yang kan ni na ba, ti ku ni ni na. Ti ku ni ne kɛl duel ma. Ni ne kɛl duel. Ala kun te mu kɛl lo ni di. Cɛ lɔcdä muc kɛl. Ala pir ji̱ niɛn. Ala kiɛl yɛn. Kɛl muc ci TV ma. Ka ci TV dä. Yeah, TV. Okay. But waŋdä kɛn cak ni. Ba di di ti ma. Ba di ti. Di ti na dɔy gil ni nɛ. Muc kɛn a di. Ala gil kɛn ma ni muc tuɔk ni wec. Dɔl yɛ man ni mi agua tɛ kɛ lɛŋ mɛ tin kan mɛ muɔŋ ko. Ba ta mi dan kan ma. Ta mi dan kɛ nyanya tu. Le ne yi gan. Jɛl nɛ tul ŋun tuk. Jɛl. Ŋun tuk. Ɛ tɛ di kul kɔn tin mi jɛl nɛ. Wala jɛl na tul mi jɛl na. Jɛl yɛn yɛn cek wala girlfriend. Mun a bun wut kɛ nɛ mɔnɛ. Nɛ mɔnɛ ŋa dɛ ŋa ci yɛ. Ɛ ma. Kä duar kul lɔy nɛ di kodi a jɛl a tok mɔnɛ mɔnɛ a jɛl kɛ nɛ ti ŋuan a tok. Ko ala bi wut. Ala bɛ ti nhiam bi cek bɛ ti jɔk. Mani ko mɔnɛ nɛ la na liŋ bän. Okay. Ala jɛn kɛ ma ji̱n tin mane ji̱n tɛn ji̱n ni girlfriend ama ji̱n ni bodi yɔ. Tu kɔn ji̱n kɔn te ji̱ cek jɔk kɛ kɔn kulo ji̱. Ala na mɔ me tuɔ gan ma. La guala mɔ. La wut jɛl kɛn man kɛ daa. Jɛl kɛn man kɛ jɛl a ji̱ tuɔ. Kɔ kɛ pekɛ na. Kɔn nyala mɔ nyala mɔ me dem kɔn pɛn tuɔ kɛ kɛn. Ama jiɛn kɛn kä ŋa̱r kä jiɛn kɛn kuany piny ma kukɛ wä wan. Ɔ, kam wecɛ mɛni. Kam cɔal, wecɛ cɔal, guɔr yiëk. Ci jek. Ma bi wä kä cam thony tak adi. Jɛn, ci pay jek. Ci kɔn thony kui̱. Kui̱ jalɛ di kan ŋa̱r ni. Kan ma. A kɔm liŋ di. A kɔm kan ma ma jiɛn jiɛn tuaŋ pek ni kan ma kan jiɛn. An ma jɛl kɛ jɛl kɛ jɛl kɛ. Cu duŋ kɔn mi cuɛ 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 kujiɛ tuak. Dik. Dik. Lɔn. Dik. Dik jɛ. An ma mi tuak wai. Pek ni gɔ. Tuak pek ni wan an ma cu dik jɛ cuɛ. Ku la buny na jiɛ tuak. Wai war wai gur wai gur. Ala mi ci bak. Mi ci bak. Wa mi ca gor ci nyan. Ci ciek de tɔt ciek ti. Ci ciek wa ni na. Ta de ciek lo. Ca ba da lo ci put ke lo te lo mi be. Ci tan da. Wa tan da sina. Ke ke gwa. Ta ko niam. Wa ilo do ya do na mu we pe na nyok ya bi ni ku. Na ma je ni cu du tin ma ne ta ma lo mi je li ni ciek. Bi ta niam bi ciek ta kor. Ko li we mo dun ci ala pe na yo. De ko lo ku de lo no. Ai, ya la jɛn a ji̱ tuɔɔk ɛnɔ ɛnɔ. Jɛn ji̱ tuɔɔk ɛnɔ. Dee mi ci duun kɔn ŋuɔk ɛ ma̱th ɛnɔ. Waŋ kɛ liŋ ka dɔk köö ɛnak kɛ yic. Mi yɛn ɛn jɛ dɔk köö ɛnak kɛ yic. Ɛn jɛ kuɛn kɔn cɔk kɛ cuy ran kɛ kui̱ yɛn. Tuɔk kɛn ca cɔk kɛ cuy. Mɛ la kaŋ jɛ mɛ nan cɛ bi jɛ. Ci mi jɛ kuɛn cɛ cɔk ni kɛ cuy ran cɔk tam ni. Ai, ni kɔn ni cu ni jiɛn ni cu ni kul jiɛn wec ni cual. Kɔn jälɛ cäŋɛ cäŋɛ pi̱w mi cuni li̱w. Ŋäcɛ cuni pul mi tɔr ma ci lɛk ci lɛk mi tɔr. Lɛk lɛk kɔn la kɔn dɔn rɔɔdɛ nɛ. Kä duɔr abor abor ma yɔk lɔ kɔn pay ni wi̱rɛ jɛ. La cɔk lɔ kɔn maar cɔk lɔ kɔn maar cɔk lɔ kɔn maar. Kini riaŋ kini riaŋ ni däk. Ala ala cier cier in. Cɛ gini riaŋ. Cɛ wi̱ni gini. Lam wa nɛk kɛ lɛk cɔk lɔ nɛk kɛ lɛk ŋäcɛ. Lɛk cua kul nuɔ̱ŋ bɔlɛ kɛ juac ti ɣɔc bɛ kɛ tuɔk. Ɛ la bɔlɛ kɛ juac ti kööt, I mean, lä kɛ tuɔk cua kul bulɛ juac ti ɣɔc cua kul tuɔk. Ma kɛ guey kɛ kɛ ruɔn ma gir mi ci naan nɛ ŋäc yɛ. An guɔmɔ ni. Ɛ la ma cua kul bul kɛ juac ti ɣɔc cua kul tuɔk cua kul tuɔk. Cua kui̱ kɛl cua kui̱ cam cua kui̱ cam cua kui̱ cam kui̱ kɛl cua kui̱ cam cua kui̱ cam ya kui̱ cam cua kui̱ tuɔk. Cua kui̱ tuɔk kɛ liw kui̱ kɛl cua kui̱ tuɔk ma kualɛ wä riɛt kui̱ dɔk. Ni yɛn lɔ lɛk. Loc yɛn. Hai. Ɛ cä kui̱ kɛl ca cam. Ɛ ti loc ma cu nɛ ŋɔc kɔ lɛk. Caw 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 caw. Mi nɛ ɣän gua pek ni ŋuɔt yɛn cop. Ma cua kɔ lɔ cop. Ala ni gua pek ni ŋuɔt. Ala cu nɛ nyɔ ŋɔc ŋɔc ni ma wai muc jiɔ ma dɛk ni gua pek ni ŋuɔt. Ci mi jiɛ. Wai muc jiɔ ma dɛk ni gua pek ni ŋuɔt ma yɛn. Ɛni ɛni wi̱i̱ waŋ cɔm guur. Wai kɔ laŋ ni ni ba̱ny cɔk gɔɔdɛ. Ɛni ɛni wai wuri ɛn thini. Wai wi̱i̱ jiath ni ma yɛ tua. Nɛ ɛn turul. But kɔl ŋa̱cni ɣɔk muk ci ri̱i̱ yɛ. Ni kɛ rɛl a ka̱ŋ kuoth. Sɛlɛ mi bä ci suk lo. Cɔcɛ mɛ ka rɛy jɛn mi suk. Listening natural, tell them boy. Get the kingdom, charge a ling of money down. Because we live in palm mine situation. Mi can a ŋa̱c a ɣöö wi̱i̱ muɔ̱n kɛ li̱w wä can. Protection gat a ka̱ŋ a tëk.